Adès va presenti un liber, l'ho scrivü mi. Un aplaus de incuragiament. Cus'è che l'è scrivü denter in chel liber chì? Prima de tüt l'è l'ediziun Menaresta, che sicürament l'è un vòster amis, che cunusì giamò, l'è un editur de Munsa, o de Munscia. Alura, l'è un liber che insübìs un sistema ortografich, un'ortografia che la servìs a fà cus'è? La servìs a fà de manera che una persuna che la parla un qualsessia dialett d'una qualsessia part de l'area linguisticament, disem inscì, lumbarda, ognidün al pö pensà in dal sò dialett, scriv cun chel sistema chì, e quel che ven föra, la scritüra, l'è fà de paròl scrivü che in perfetament cumprensibil a un qualsessia olter parlant d'un alter dialett de la region lumbarda, che el sta da l'altra banda cumpletament de la region. Cus'al servìs? Perché l'è ütil chel rob? Perché un sistema de chel gener al servìs a rend sucialment funziunal qualsessia dialett de la Lumbardia. Alura, vün de la pruvincia de Milan, de la pruvincia de Vares, de la pruvincia de Com, cus'al fa? Al scriv i urari d'un müsee de la pruvincia de Milan, o de Marcal, o un band püblich, pur un cuncurs püblich, e vün de Mantua, de Bressa, quand che riva chì, al gh'à lì un vulantin scrivü in italian e vün scrivü in del dialett de chì. Ma lü al tira sü vulentera quel scrivü in del dialett, sì, chì, perché intant al capìs tüscòs. E alura cus'al vör dì? Che in del cumün de Marcal, o de Milan, o de Vares, o in qualsessia alter paes, paesin, ghe sarà bisògn, püssee facilment, de gent che in bon de pensà e de parlà e de scriv chel dialett lì, perché al servìs un pò. E alura, cun chel'ortografia chì, sa pö druvà la nòsta lengua per fà i rob che incö pensun che sa pöden fà dumà in italian. Anca lee la parla milanes, l'è vera? Sì, un po', sì. Aspèta che mi sun minga buna de fà i riprese. Va pian. Te vöret dì quand'è che gh'è la festa? La festa? L'è fina dumenica. Fina dumenica. E el programa cosa la prevéd? Programa, müsica, pacià, bev e divertiss. Adess ghe fem un salüdin al nòst amis Marc, cun dedree la bandera del Wales. Ah, alura che vada a girà inscì, Wales. Ciao Marc, dal Galles, quand'è che te vegnet a Vares? T'aspèti. Quand'è che te tornet in Insubria? Te tornet in Insubria?